Itu tripod. Untuk apa? Untuk ini, untuk taruh HP-nya, Mama.